Hay un niño perdido, anda camiseta gris y short negro. Nathan se llama. Arriba, Nathan. Ariahoua lá Nathan. Bueno, ay, mandei lun, oye, Nathan, matati modi ora to, porque problema ta ya ta ora to, ¿no? Sí. Uva titi mimbi ya lun laguna Nathan. Ariahoua lá Nathan. Ok. Así que anda camiseta gris.